Ni tina Sabbath School zirlai kan zir ṭhin, Adventist kohhran tina khawvel pumpuia inang khata kan zir ṭhin, kan zir ho leh dawn ang a. Vawiin hi March ni 21, 2025 Zirtawpni a ni a. Nimin khan kan fapa Lalhmangaiha Chhangte leh Estheri Zarkawtmi te an innei a, Seventh Day Tlang Biak Inah. Lalhmangaiha hi kan nu nau fapa a ni a, a nu leh pa an thi tawh a, an boral tawh a. Fahrah deuh maia awm niin, mahniin a awm a. Nupui ṭha tak mai a nei chu kan lawmpui hle a. Lehlamah kan lainat a, kan mittui kan dang zo lo lek lek ṭhin a ni. Kan lawmpui rualin lawmpuitu pawh ṭhian ṭha te, chhung leh khat laina te, kohhran ho te an kal ṭha, kan lawm hle a ni tih kha lawmthu kan sawi a. Nizan aṭang khan Seventh Day Tlang Helen Lowry School-ah revival camping neih a ni a, Pastor Muansanga USA aṭangin a lo kal a, ani hovin revival camping neih a ni. Hlim taka an hman chhoh zel kan duh a. Tin, naktuk Sabbath ni zing dar 10-a ṭan turin Baptist Centre, Falkland, Aizawlah, Aizawl East, Aizawl West leh Aizawl South bial te intawhkhawm neih tur a ni a. Baptist Centre hi hmun nuam tak, panna nuam tak a ni a. Hetia rawtna lo awm chhan chu, tun hma chuan Aizawl East te, Aizawl West te, Aizawl South te hi bial khat kan ni a. Chung lai chuan kan bial a zau em em a, sawta hmar tawpah Tinghmun kan thleng a. Heta chhim lamah Sialsuk, Samlukhai, hetah Lamchhip te kan thlengin ka hria. Tiang kha a ni a. Khawthlang lamah, khutah, Mamit tlang dawnga kan hmunah Tripura kan thleng a. Tiang kha Kolasib lamah Vairengte, Silchar lamah te kan lut thlak a, tiang kha kan bial awm dan a ni a, a zau em em a. Chung lai chuan OB te kan indaih lo ṭhin hle a ni. Tripura te kan zu kal ṭhin a, khatiang khan. Tun hnuah hian tun kum 4, 5 kal taah khan bial kan inṭhen darh ta a. Aizawl East an awm a, Aizawl West kan awm a, Aizawl South kan awm ta a. Chutiang chu kan nih vangin tun hma bial khat kha kan inhre ṭha ta lo em mai a, bial hrang a ni deuh bawk nen, haw u, intawhkhawm ru tak u kan ti a. Kan hotuten rawtna an siam a, tichuan kan intawhkhawm dawn a. Evangelist Lalnunmawia Chhakchhuak, Aizawl West Dani Bawlchhantu a an tirhkoh ṭang lai chu speaker tur a ni a. Hlim taka hun hman an tum a ni. Amaherawhchu revival nen khan a lo thleng dun tlat mai a. Daniel Paul lemin Baptist Centre kha kan lo book tawh si a, hma fe aṭangin. Tun hnaia revival kha rawt chawp a ni bawk si a. Indipdal lo thei ang berin kal kan tum dawn a ni. Chuvang chuan kan duhna lam lamah kal ila. Pastor Muansanga camp-naah pawh hlawhtling takin kal ila. Paul Lalnunmawia, Nazarene Pastor thudik a hmuh avanga Adventist-a lo lut ta in a testimony ropui tak tak te a sawi ang a. Tichuan zai hlimawm tak, zaipawl ṭha tak tak te an zai ang a, mal zai te nen. Tin, praise and worship an tih, tun laia an tih ṭhin ang hian hlim taka fellowship te pawh hman tum a ni bawk a ni. Tih kha thuhmahruai kan sawi deuh duah a nih chu. Tukin zing dar 5 leh minute 28-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh 28-ah ni a tla leh ang. A tia, a dik em aw, a dik turah ngai ang. Ka sawi sual palh pawn kan lo hrethiam dawn nia. Tunkar chhung khan dikna leh hmangaihna thupek ropui ber pahnih tih kan zir a. Chung thupek ropui ber pahnih chu a khaikhawmna atan Pathian kan hmangaihna avanga Pathian thu kan zawmna te, kan ṭhenawm khawveng kan hmangaihna te kha a ni tih kha a ni mai a. Tawi thei ang ber chuan Pathian dan sawm zinga, keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh, Lalpa i Pathian hming narah sawi suh, chawlhni serh rawh tih khami pali kha Pathian laka kan tih tur, Pathian kan hmangaihna kan lantirna a ni a. A dang paruk, i nu leh pa chawimawi rawh, tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh tih khami paruk kha kan mihringpuite hnena kan tih tur a ni tih kha kan zir a nih kha. Pathian kan hmangaih chuan milem kan be tur a ni lo tih te kan zir chho a nih kha. Tin, rethei te leh pa nei lo te, ṭhenawm khawveng kan nihnaah kan enkawl tur a ni tih te kan zir chho a. Tin, thlan pawn lam hnawih var mai ni lo, a chhung lampang ṭawih si ang mai ni lovin, kan chhungril pawh kan tifai tur a ni tih kha kan zir bawk a. Tin, niminah khan tunge kan ṭhenawmte chu tih kan han zir ta a. Kan ṭhenawmte chu kan bul hnai mite, kan khua leh tui te, kan chhung leh khat te, khang kha kan kohhran mite ang zawng chu kan ṭhenawmte an ni tih kha kan zir a nih kha. Awle, vawiinah chuan Ellen G. White-i ziak Chatuan Nghahfak phek 311 leh 12 aṭanga lak kan zir dawn a. Han chhiar teh ang. Enthlatute chuan chhan dan nih an hlauh avangin, mipui awm laia Isua chhan let chu an ngam lo, a ti a. Thudik tak a sawi a ni tih an hria a. An lo tih ṭhin dan, an pi leh pute thurochhiah chu bawhchhiat ai chuan damlote pawhin lo tuar rih mah se, pawi an ti lo, an ti a ni. An pi leh pute thurochhiahah chuanin Sabbath kha serh uluk hle tur a ni a. Sabbath ni chuan mi ka ṭanpui ai chuan thi mai rawh se. Kha hliam tuar kha, kha motor accident kha, motor a delh bet reng mai a. Mahse, Sabbath ni ka chhan chu ai chuan thi mai rawh se, tihna ang a nih chu. Chutih lai chuan an ran vulh te ngaihsak loh erawh a neitu tan channa a nih dawn avangin ṭanpui ngei tur niin an ngai lawi si, a ti a. An ran vulh te kha chu thil phut lo delh bet ta se emaw, an ran vulh kha khuarah lo tla ta se, khuarkhurumah tla ta se, Sabbath ni pawha chhan chu an duh thung si ni, a ti a. Chutiang chuan ran mawl mai mai pawh Pathian anpuia siam mihring aiin an ngaihsak zawk a ni tih an tilang a. Hei hian sakhaw dik lo zawng zawngte zirtir dan chu chiang takin a lantir. Chawlhni aia thil dang ngaih pawimawh zawkna kha sakhaw dik lo zirtirna a ni. Heng sakhuate hi chu mihringten Pathian chunga awm an duhna aṭanga lo inṭan vek niin, chu chuan mihringte hi ran mawl mai mai ai pawhin hniam zawka ngaihna a neihtir ta a ni. Mihringte ngaihhniamna kha a nei ta hial a, ran mawl ai maha ngaihhniamna. Pathian lalna dodaltu sakhua reng reng chuan mihringin siam an nih tirha a dawn leh Krista zara a hnena pek kir leh tura a ropuina hi a ruksak ṭhin a. Sakhaw dik lo chuan a zuitute chu mihringte mamawh, an hrehawm tawrh leh an dikna chanvote ngaihsak lo turin a zirtir ṭhin. Sakhaw dik lo chuan a zuitute chu mihringte mamawh, an hrehawm tawrh leh an dikna chanvote ngaihsak lo turin a zirtir ṭhin. Hei hi sakhaw dik lo zirtirna a nih chu. Chanchin Ṭha erawh chuan mihringte hi Krista thisena lei tawh a nih vangin a ngai hlu hle a, mihring tlakchhamna leh manganna te chu ngaihsak turin mi a zirtir ṭhin a. Lalpa chuan heti hian a sawi a, mihring hi rangkachak thianghlim ai pawha hlu zawkin ka siam ang a, mihring ngei hi Ophir rangkachak thianghlim ai pawha hlu zawkah ka siam ang, a ti a ni. Mihring ngei hi rangkachak aia hlu zawkah ka siam ang, a ti a ni. Chu mihring hi kan hlu em em a ni. Tunlai hian mi tam tak chuan mihringte nunna aiin anmahni hausakna tur kha an ngai pawimawh zawk a. I ṭhenawmpa retheia a but reng ai chuan, ai kha, a va chhanchhuah ai chuan i sumdawnna lo lian tur, lo hlawk zel tur kha i ngai pawimawh zawk, ka ngai pawimawh zawk ṭhin a ni tiraw, kha kha a dik lo a ni, a ti a ni. Chawlhnia thil ṭha tih nge thianga thil ṭha lo tih zawk tih leh nunna chhanhim nge thianga nunna laksak zawk tia Pharisaite a zawh khan an thil tih tum tenawm tak chu a lo hriatsak vek a ni tih an hriatpui pah nghal a. Amah an huat em avanga tihhlum dan kawng an zawn lai hian, ani erawh chuan mite nun chhanhimin an hlimna tihsak, a thlensak mek thung a ti a ni. Zawhna khirh tak Isuan a zawt ta a, chawlhniin tih ṭhat nge thiang, tih chhiat, chhandam nge thiang tihhlum an ti ta a. Chhangin an rawn chhang ngam lo a nih kha. Sabbath ni chuan, nichinah kan sawi tawh ang khan, mihringte chuan tuar mah se a pawi lo an ti ni ngei tur a ni. Helai thuah hian Sabbath serhtute pawn zir tur kan nei ṭha hlein ka hria. Kangmei tuar a awm ta, ṭhenawm a kang hluah mai a. Entir nan, nang Sabbath school zir turin i kal a, biak in panin i kal a ni. Sabbath ni inkhawm turin. Inkhawm hna khan i ṭhelh loh chuan a kang ral vek dawn. Chu ai chuan i Bible kha dah la, kang ṭhelh mai rawh. Chu chu pawimawh zawk a ni, a ti a nih chu. An lo tum rawk ang hian Sabbath nia mi tihhlum nge ṭha zawka an na tuar tihdamsak. Pathian ni thianghlimah hian thinlunga mi tu emaw tihhlum duhna neih nge ṭha a, mi zawng zawng hmangaih veka an chunga khawngaihna lantir. Sabbath niah khan i rilru chhungrilah enge awm le? Mi tawrhna thleng mah se pawi lo. Kei chu inbiakna ka kal ang a, tihna rilru pu i nih chuan a ṭha lo a ni tih kha kan zirlai min zirtir a duh a nih chu. Tichuan, Matthaia bung 21 chang 31 aṭanga 46 chhiar turin min duh a. Chuta inziakah chuan beram leh kel a rawn sawi a. Beramte chu ding lamah a dah a, beram ding lamah a dah a, kel chu a vei lamah a dah a, tih a ni. Tah chuan ding lam mite hnenah chuan, ka Pa vohbikte u, lo kal ula, khawvel siam ṭantirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka rilṭam ei tur min pe a, ka tuihal in tur min pe a, saruak ka nih in puan min sin tir a, ka dam loin min kan a, mikhual ka nih in min thleng a, tan ina ka awm in min kan a ni, a ti a. Chung mite chuan, Lalpa, engtikah nge chutiang chu kan hmuh che an tih chuan, heng mi te berte zinga ti hi ka chunga ti in ni, a ti a ni. Isua kha, nang leh kei hian a hring a hranin vawikhat mah kan ṭanpui lo ang. Vawiin chu dawr ka nghak a, chawhma lam khan min dawrtu an awm ve, buai lai tak khan kutdawh an lo kal a, a fanu tleirawl deuh hian a rawn sawi a, khawl ka lo on bawk si a. Min han au va, ka hre lei thei lo a, khawl ka han off a, eng nge ni, nge in duh ka ti a. Kut an lo dawh a lo ni a, pa kha mitdel nge ni, ka inbe thui hman si lo va. Ka neih chhun tlemte chu ka phur a, ka pe, an kal ta a ni. Ka pawisa kha a tam leh tlem lam a ni lo va. Mitdel kutdawh leh piangsualte kutdawh an lo kal hian, theih ang tawka lo ṭanpui hi kan tih tur a ni. Kan vengte kan ṭanpuina tur a ni tlat a ni. Kutdawh a lo kal a, ṭanpui ngai a lo kal a, ka nei lo a ti kan ni tur, pawisa kan nei lo, pek tur kan nei lo. Mahse, ka neih chhun ka pek kha a tam leh tlem a ni lo, kan pek kha Lal Isuan a hmu a ni. Isua kan pe a ni tihna a lo ni reng mai, vawiina kan zirlaiah chuan. A vei lam mite hnenah erawh chuan, nangni thil sual titute u, Diabola tana buatsaih hremhmunah kal rawh u, an ti ta a ni, kan hriatthiam zawngin aw. Ka dam lo min kan lo va, tan in ka awm min kan hek lo va. Saruak ka nih in puan min sin tir lo va, chaw, ka rilṭam in chaw min pe lo va, ka tuihal in tui min pe hek lo, an ti a. Ani chuan, Lalpa, engtikah nge tiang chuan kan hmuh che a, i rawng kan bawl loh, an tih chuan, heng mi tê ber te chunga in tih loh hi ka tan a ti lo in ni, a ti ta a nih chu. Kutdawh vawi khat i hnar khan Isua Krista i hnar, Isua ka hnar tihna a nih chu. A pawimawh em. Chuvangin ho u, kan theih ang tawkin kan ṭhenawm khawvengte hnenah hian ṭhat i chhuah ang u. Chu chu tun kara kan zirlaiin min zirtir a ni. Tin hei, sawi tawh ang khan Sabbath ni kan lo thleng dawn a, vawiin tlai dar 5 leh minute 31-ah, nichin khan engtin nge ka sawi chu le, ka sawi sual a nih hi. Ni chhuak kha dar 5 leh minute 22-ah ni a chhuak ang a, tlai lam dar 5 leh minute 31-ah ni a tla leh dawn a ni. Chin khan ka lo en sual a ni. Tah chuan, ni tlak veleh nge lo thleng tur kha, chawlhni a ni. Pathian dan sawm zinga a palina, a ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni tih kha kan zawm a ngai a, chawlhni kan serh a ngai a. Chu chu Pathian kan hmangaihna lantirna a ni. Hei hi ka sawi zing viau a, ṭhenkhat chuan ka channel thlirtuten min thlir peih loh phah tih pawh ka hria a ni. Mahse, ka mite an bawhchhiat thu hrilh rawh, Isai bung 58-a a tih vang khan, ring takin au rawh, inren suh, tawtawrawt takin aw chhuah tuar tuar la. Ka mite an bawhchhiat thu hrilh rawh a tih vangin, Zoram Kristian leh khawvela Kristian tam tak hian chawlhni kan bawhchhe tlat reng mai hi a pawi ka ti a, kan hriatthiam a ngai a ni. Hei, March, February 18 hi Good Friday a ni dawn a. Chutah chuan kan la sawi leh turah ngai la, Pathian rem a tih chuan, Isua thih ni kha Bible-in inrinni a ti a. A tuk chu chawlhni ropui tak a ni a ti a ni. Chuvang chuan vawiin hi Zirtawpni a ni a, inrinni a ni. Sabbath ni tana inrinna ni, chawlhni tana inrinna ni a ni. Tah chuan Isua chu thlanah a awm a, chawlhni kha nilengin. Tichuan Sunday ni, kar khata ni hmasa berah a lo tho leh ta a ni tih kha kan chiang em em a ni, Kristiante hian. Sunday ni kha chawlhni a ni lo va, Sabbath ni erawh chu chawlhni a ni. Sabbath lo thleng tur hi hlim takin lo hmuak ila, hlim takin Sabbath ni hmang ila. A ṭhen chu Seventh-day tlangah inkhawm ila, Revival Camp-ah. A ṭhen chu Baptist Centre-ah, Aizawl bial pumpui bial, Aizawl bial thum kha intawkkhawm tur a ni kha hria ila, kan duhna lam lamah i kal ang u. Sawi tawh ang khan Pu Lalnunmawia Chhakchhuak, Evangelist, Aizawl West, Daniel Paul chantu, Evangelist ṭangkai tak mai. Nazarene Pastor a ni a, Pastor a nih lai khanin he Sabbath thudik hi a hmu chhuak tlat mai a Bible aṭangin. An lo zir hrep tawhna aṭang ten an chhut a. A dik tlat mai a, a ti a. A tawpah chuan a nupuite hnenah, kum 1, COVID-19 lai khan kum 1 zet mai kha Sabbath an serh a ni. Sabbath a chhungte serhpui tih sawi miah lo khan a serh a. Tah chuan COVID-19 a lo ral khan Sabbath ni serh turin a nupuite an hrilh, an ṭeu hle mai. A tawpah chuan, a tawi zawngin, a nupuite an hriatthiam hnuah chuan Sabbath ni an serh ta a. Pastor an nihna pawh chu paihthlak a lo ni a. Pastor quarter aṭangin kut bengin an chhuak a. Thudik a rawn puang ta a ni. Chanchin kimchang naktuk Sabbath ni dar 11-ah Baptist Centre-ah ngaithla ang u hmiang. Lalpan kan zirlaite mal min sawm sela, Sabbath ni hlim takin hman tir rawh se. Amen.